Azul fell-awen. Ass-agi bɣiɣ ad awen-d-awiɣ yiwen usefru umi semmaɣ Taɣawsa-nni fi ttnadiɣ ur tt-ufiɣ. Maca uqbel ad d-awiɣ asefru-agi, bɣiɣ ad awen-d-mmeslayeɣ ɣef yiwen umfelsef yunani neɣ philosophe grec umi qqaren Diogène de Sinope. Ihi Diogène ilul deg Sinope, deg la Turquie, deg useggas n 413 u yemmut deg useggas n 327 uqbel talalit n Ɛisa. U iɛac deg la Grèce. U diɣen ssawalen-as Diogène le Cynique, le Cynique s tyunanit neɣ s le grec ancien, yebɣa ad d-yini aqjun. Le Cynique d aqjun s le grec. Daymi i s-ssawalen Diogène le chien neɣ Diogène aqjun, axaṭer yettmeslay s imeslayen qerriḥen, iqebḥen, swayes i yekkat s nnuɛ imdanen i wakken ad ten-yessaki. Diogène le Cynique d yiwen gar imfelsfen imenza i yesbedden aɣerbaz iqebḥen, neɣ s tefransist, c'est l'un des fondateurs de l'école cynique. Diogène yettxemmim dakken tumert tettili deg tirrugza, neɣ s tefransist, le bonheur se trouve dans la vertu, mačči deg tɣawsiwin neɣ deg cci n ddunit. Ar ɣur-s amdan ilaq ad iqerreb ar ugama neɣ ar la nature. Daymi i yextar netta s yiman-is tamɛict s wudem agaman. U yettidir deg yiwen ukufi berra, u yesɛa yiwen kan ubalṭun i yettlusu am ccetwa am nebdu, u ɣur-s aɛekkaz, afenǧal, lmeṣbaḥ, akked kra yeqjan, d ayagi kan. Kra yekka wass netta yettemter u yettaweḍ deg yemdanen s imeslayen iqebḥen, u tikwal yeččukku-ten neɣ yekkat-iten ula s uɛekkaz-is i wakken ad ten-yessaki. Daymi i s-ssawalen Diogène aqjun. I wakken ad nefhem s tewzel tikti neɣ axemmem n Diogène, xedmeɣ-d kra imeslayen anda i s-qqareɣ. Diogène le Cynique yeqqar-asen: "Iqjan setten iɛdawen, ttḥebbiren ɣef yeḥbiben. Tsemmam-iyi Diogène aqjun, imeslayen-iw ɣas qebḥen ttɣeẓẓen, maca ssakayen akk agad-nni yeṭṭsen." U diɣent i wakken ad nefhem akken ilaq axemmem n Diogène, ad wen-d-awiɣ kra n teḥkayin i icudden ar tudert-ines. Yiwwas yewwi lmeṣbaḥ-nni-ines, u yessawaḍ-it alamma d udmawen n yemdanen, yessawaḍ-it akkagini, u yeqqar-asen: "Ttqellibeɣ ɣef umdan ifazen n lɛali, ameɛna urǧin ur t-id-ufiɣ." D akken yebɣa ad s-yerr i umfelsef Platon belli amdan ifazen yelhan ur yettnuḥ di ddunit. D wagi i d lxilaf i yellan gar Platon akked Diogène. Platon yettamen s umdan ifazen, neɣ l'homme idéal, ma d Diogène yettamen s umdan agaman, neɣ l'homme naturel. Ar Diogène, ar ɣur-s tumert tettili deg tirrugza akked deg ugama, mačči deg tɣawsiwin neɣ deg cci n ddunit. Ihi, ar ɣur-s ulac taɣawsa i yeswan neɣ i yesɛan azal. Ihi, yiwwas nniḍen iwala yiwen weqcic deg tala, itess aman deg wurawen-is akkagi. U Diogène, imi yewweḍ ar ukufi-ines, yeddem-d afenǧal-nni kan i yesɛa, u yerẓa-t, u yenna-yas: "Annaɣ ay amdan, imi ifassen llan, iwumi afenǧal ur nesɛi azal?" Ay tessurfem ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teḥkayt nniḍen diɣen tikelt, u d taneggarut yesɛan aṭas azal. Ihi, yiwwas agellid n la Macédoine deg lawan-nni, umi qqaren Alexandre le Grand, yesla s Diogène-agi, iruḥ-d ar la Grèce bac ad t-yawi ad yexdem ar ɣur-s. Ihi, ass-nni imi d-iruḥ ar ɣur-s, yufa-t-id, yufa-d Diogène yesseḥmu i yiṭij. Ihi, yenna-yas: "Ya tedduḍ yid-i, ad k-fkeɣ lxedma, ṭixer-ik i yir ddunit-agi i tettiliḍ, aql-ak deg yir ḥala, nekkini ad tedduḍ yid-i, ad txedmeḍ ar ɣur-i, wa ad k-xellṣeɣ, ad tɛiceḍ tamɛict igerrzen." U Diogène ur s-yefki ara akk awal, u yenna-yas: "Ṭixer ɣef yiṭij-inu." D akken yebɣa ad s-yefk nnuɛ belli nekkini ur yi-d-tuqiɛ ara deg cci-inek, nekkini tuqeɛ-iyi-d kan deg yiṭij-nni-inu i d-tɣummeḍ. D wagi i d Diogène. Ihi, nezmer ad nefhem d akken tigulelt akk tameqqrant n tilin d tin ur nezmir ad teǧǧ tiɣawsiwin ur neswi, neɣ s tefransist, la plus grande pauvreté de l'existence est celle qui ne se peut passer des choses superflues. Ihi, fiḥel ma ɛeṭṭleɣ fell-awen, tura ad d-uɣaleɣ alamma d asefru-inu, anda i s-qqareɣ: "Taɣawsa-nni f i ttnadiɣ ur tt-ufiɣ", u ttmenniɣ d taɣawsa yesɛan azal, s imeslayen igerrzen iqeɛden, u ttmenniɣ a wen-yeɛǧeb urkelli. Tanemmirt-nkent, tanemmirt-nwen. Ihi atan ar ɣur-wen. Taɣawsa-nni f i ttnadiɣ ur tt-ufiɣ. Taɣawsa-nni f i ttnadiɣ ur tt-ufiɣ. Fell-as ṛwiɣ akessar d usawen, mi kkreɣ ad aliɣ ifadden kkawen ur zmiren, mi kkreɣ ad ṣubbeɣ ttemderkaleɣ iɣallen ula yi-d-xedmen, annaɣ a ddunit iɛewjen. Ussan ttɛeddayen ur d-ttuɣalen, am asif aman-is zerben, ar deffir ur d-ddawaren, tikwal qqareɣ-as axir win ijaḥen, umi sriɣ i tɣawsa-nni ibeɛden, ẓriɣ i lebda ur d-tettuɣal dayen. Tirni yiwen seg-sen ur d iyi-d-yefhim, iɣilen ayen akken i f ttnadiɣ icuba idmim, qqaren-as wagi ur yessefham ur yefhim, anfet-as deg ṭṭlam weḥd-s ad iḥetteb kan itran, izamaren-is beɛden anda i ksan. Mi d-yeɣli yiḍ ferḥeɣ, nniɣ-as dayen ad ṭṭseɣ, ziɣen imir yal taluft ttqabaleɣ, ayen akken i f ttnadiɣ ssarmeɣ deg targit ad t-afeɣ, taggara iruḥ-d buberrak icbek-iyi ula d allaɣ. Ferḥeɣ s tfejrit mi d-teflali, nniɣ-as ass-a ad afeɣ taɣawsa-nni, taggara ggummaɣ ad kkreɣ, rriɣ-d i wudem-iw taduli, medlent wallen-iw dayenni. Snuzgumeɣ ɣef wass iḍulen, qqareɣ-as ayen akken i f ttnadiɣ, d widak-nni ur neɛtib ara t-iɣellten, yak tura d ayen ula i d-iniɣ. Nekk qqareɣ-asen tenger, nutni qqaren-iyi-d acḥal i d-teǧǧa, taɣawsa-nni ur ẓriɣ anda i d-teggra, deg wasmi i tenfa ur tt-ẓerreɣ ula di tnafa. Ur lliɣ d amneznezu n tirga, ur d-ttaǧwaɣ deg wayen iɛefnen, nekk ḥemmleɣ awal ineǧren iqeɛden, yis-s i ttqabaleɣ akk aggad-nni iqebḥen, ala tirrugza kan ara tt-id-iqeɛden. Tidet, tidet yuɛer win ara tt-id-yafen, tallit-agi n lɛum n ixeddaɛen, s tkerkas kan i s-ileɛben, ṣṣeḥ werǧin ur t-hdiren, ad yili Rebbi d win akken i ten-yettamnen, ad t-awin ar lkaf, ar yeɣẓer ad t-ssegrirben, u yernu, u yernu ad d-awin lexbar i yimawlan-is, ad ttrun fell-as amzun mačči d nutni i tt-ixedmen, ssarameɣ yiwwas ad d-tban tidet, d taɣdemt ara ten-id-ibeggnen. Taɣawsa-nni, taɣawsa-nni f i ttnadiɣ, ahat ass-nni yid-s ad mlileɣ, i wakken ad kkseɣ anezgum ad theddneɣ, maca, maca ar taggara usefru afeɣ-d iman-iw bateɣ, akken i t-id-ǧǧan imezwura-nneɣ, mellul herres, zeggaɣ ḥelles, targa tenǧer, lebḥer yeṭṭes. Tanemmirt-nkent, tanemmirt-nwen i kunemti, i kunwi i d-yefkan tameẓẓuɣt, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Yillu, ar tufat.